ᱯᱳᱭᱞᱳ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱠᱩᱢᱵᱽᱲᱩ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱚᱠᱚᱭ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱥᱳᱥᱟᱞ ᱢᱤᱰᱤᱭᱟ ᱨᱮᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱮ, ᱩᱱᱠᱩ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ, ᱵᱟᱹᱠᱤ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱷᱟᱜᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱮᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱮᱴᱟᱜ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱠᱚᱱᱴᱮᱱᱴ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱠᱚᱱᱴᱮᱱᱴ ᱮ ᱮᱢ ᱫᱟᱭ, ᱥᱮᱢ ᱠᱮᱴᱟᱜᱚᱨᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱱᱮᱪᱟᱨ, ᱱᱮᱪᱟᱨ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱨᱤᱞᱮᱥᱚᱱᱥᱤᱯ, ᱨᱤᱞᱮᱥᱚᱱᱥᱤᱯ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱠᱮᱴᱟᱜᱚᱨᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱮᱢ ᱫᱟᱭ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱤᱱᱥᱴᱟ ᱨᱮ ᱮᱢ ᱫᱟᱭ, ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱯᱮᱡᱽ ᱵᱚᱱ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱞᱮᱜᱮ ᱯᱳᱭᱞᱳ᱾ ᱟᱯᱮ ᱫᱚ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱮᱴᱟᱜᱚᱨᱤ ᱨᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱚᱱᱮᱭ ᱫᱟᱯᱮ ᱡᱮ ᱫᱚᱢᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱯᱷᱚᱞᱳ ᱧᱟᱢ ᱫᱟᱭ, ᱞᱟᱭᱤᱠ ᱧᱟᱢ ᱫᱟᱭ, ᱛᱚ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱯᱮᱡᱽ ᱵᱚᱱ ᱵᱚᱞᱚᱱᱟ ᱯᱳᱭᱞᱳ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱤᱧ ᱥᱤᱞᱮᱠᱴᱟ, ᱱᱚᱣᱟᱴᱟᱜ ᱜᱤᱧ ᱥᱤᱞᱮᱠᱴ ᱮᱫᱟ, ᱦᱮᱸ ᱵᱟᱝ? ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱰᱮᱢᱳ ᱞᱮᱠᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱞᱟᱭᱤᱠ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ 7696, ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱞᱟᱭᱤᱠ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱚᱣᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱮᱴᱟᱜᱚᱨᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱯᱮᱡᱽ ᱯᱮ ᱠᱷᱩᱞᱟᱹᱣ ᱠᱟᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱯᱮᱡᱽ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱯᱮ, ᱩᱱᱠᱩ ᱜᱮ ᱯᱷᱚᱞᱳ ᱠᱚᱯᱮ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨᱮ ᱰᱟᱣᱩᱱᱞᱳᱰ ᱯᱮ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱰᱟᱣᱩᱱᱞᱳᱰ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ, ᱢᱮᱠ ᱨᱮᱫᱚ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞ ᱜᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱞᱤᱝᱠ ᱮᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱰᱟᱣᱩᱱᱞᱳᱰ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱛᱮᱡ ᱛᱮ ᱥᱠᱨᱤᱱᱥᱚᱴ ᱤᱧ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱮᱫᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱢᱤᱫ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱟᱢᱫᱟ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱰᱟᱣᱩᱱᱞᱳᱰ ᱯᱮ᱾ ᱟᱢᱫᱟ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱮᱠᱟᱞᱛᱮ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱠᱟᱜ ᱯᱮ ᱵᱷᱟᱜᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱮᱨᱯᱚᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱦᱚᱸᱜᱼᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱥᱮ, ᱦᱚᱸᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮᱢᱤᱱᱟᱭ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱭᱠᱚᱱ ᱞᱮᱠᱟ ᱡᱮᱱᱟᱨᱮᱴ ᱥᱩᱨ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢ ᱫᱟᱯᱮ? ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱞᱤᱠ ᱯᱮ, ᱚᱸᱰᱮ ᱴᱟᱪ ᱠᱟᱛᱮ ᱰᱮᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱩᱭᱤᱛᱷ AI, ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱯᱞᱳᱰ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱜ ᱯᱮ᱾ ᱚᱱᱟᱴᱟᱜ ᱤᱢᱮᱡᱽ ᱜᱮ ᱟᱯᱞᱳᱰ ᱯᱮ᱾ ᱫᱚᱢᱚᱱ ᱪᱚᱸᱫᱽᱨᱚ, ᱟᱢᱟᱜ ᱢᱟᱭᱤᱠ ᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱚᱸ, ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱚ, I have a lot on my mind but I don't wanna burden anyone. ᱦᱳᱭ ᱥᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱴᱮᱠᱥᱴ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱥᱮ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱨᱮᱰᱤᱴ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮ ᱚᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱮᱱᱤ ᱰᱨᱚᱥ᱾ ᱦᱳᱭ ᱥᱮ, ᱚᱱᱟ ᱯᱳᱭᱞᱳ ᱯᱳᱭᱞᱳ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱚᱴᱳᱢᱮᱴᱤᱠ ᱚᱱᱟ ᱯᱨᱚᱢᱯᱴ ᱦᱮᱡ ᱜᱚᱫᱚᱜᱼᱟ ᱚᱱᱟ ᱤᱢᱮᱡᱽ ᱨᱮᱱᱟᱜ᱾ ᱟᱫᱚ ᱠᱟᱨᱴᱩᱱ ᱞᱟᱭᱤᱠ ᱠᱮᱴ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱛᱚ, ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱠᱮᱴ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱰᱚᱜ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱯᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱡᱟᱦᱟᱸᱴᱟᱜ ᱯᱮ ᱠᱚᱨᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱠᱮᱴ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱦᱚᱪᱚ, ᱵᱩᱡᱽ ᱟᱯᱮ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ᱾ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱴᱮᱠᱥᱴ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱮᱱᱤ ᱰᱨᱚᱥ, ᱚᱱᱟ ᱯᱮᱡᱽ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱚ, ᱦᱚᱸᱜᱼᱚᱭ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱦᱚᱸᱜᱼᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱞᱟᱲᱟᱣ ᱫᱤᱧ ᱧᱮᱞ ᱫᱟ ᱯᱮ ᱛᱚ, ᱮᱱᱤ ᱰᱨᱚᱥ ᱚᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱪᱮᱧᱡᱽ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱜ ᱵᱚᱱ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ, ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱯᱮᱡᱽ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱮᱢ ᱯᱮ᱾ ᱚᱞ ᱤᱛᱩᱱ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱜ ᱢᱮ᱾ ᱚᱞ ᱤᱛᱩᱱ, ᱚᱱᱟᱧ ᱮᱢ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱡᱮᱱᱟᱨᱮᱴ, ᱪᱮᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱮ ᱵᱚᱱ᱾ ᱚᱨᱤᱡᱤᱱᱟᱞ ᱤᱢᱮᱡᱽ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟᱴᱟᱜ᱾ ᱠᱮᱴ ᱠᱷᱚᱱ ᱮᱞᱤᱯᱷᱮᱱᱴ ᱮᱢ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱟᱯᱮ ᱦᱟᱯᱮ, ᱵᱮᱥᱤᱠᱟᱜ ᱯᱳᱭᱞᱳ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱠᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱠᱚ ᱵᱩᱡᱽ ᱠᱮᱭᱟ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱠᱚᱡ ᱛᱮ᱾ ᱵᱟᱝ ᱵᱟᱝ, ᱯᱳᱭᱞᱳ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱮ ᱵᱩᱡᱽ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱚ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱤᱢᱮᱡᱽ ᱜᱮ ᱰᱟᱭᱨᱮᱠᱴ ᱰᱟᱣᱩᱱᱞᱳᱰ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱯᱞᱳᱰ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱫᱟᱞ ᱜᱚᱫ ᱠᱮᱭᱟ ᱯᱮ, ᱫᱟᱞ ᱠᱮᱯᱮᱭᱟ ᱠᱚ᱾ ᱞᱟᱹᱭ ᱜᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱤᱢᱮᱡᱽ, ᱠᱚᱯᱤᱨᱟᱭᱤᱴ, ᱦᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱚᱦᱩᱛ ᱠᱤᱪᱷᱩ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱚᱱᱟ ᱤᱢᱮᱡᱽ ᱜᱮ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱞᱤᱭᱳᱱᱟᱨᱫᱳ ᱨᱮᱯᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱮᱫᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱤᱡ ᱦᱩᱭᱱᱟᱭ᱾ ᱢᱟ ᱟᱫᱚ ᱠᱚᱯᱤᱨᱟᱭᱤᱴ ᱚᱠᱚᱭ ᱮᱢᱟ ᱯᱮᱭᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱯᱮ? ᱚᱱᱟ ᱚᱞ ᱜᱮ, ᱱᱟᱣᱟ ᱤᱢᱮᱡᱽ, ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ, ᱠᱚᱯᱤᱨᱟᱭᱤᱴ ᱪᱮᱠᱟ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱯᱮ? ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱫᱟᱫᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱮᱦᱨᱟ᱾ ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ ᱠᱩᱢᱵᱽᱲᱩ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱥᱟᱵᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹᱯᱩᱨᱤ ᱠᱩᱢᱵᱽᱲᱩ ᱫᱚ ᱵᱟᱢ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱢ ᱥᱟᱵᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱟ ᱫᱟᱫᱟ, ᱠᱩᱢᱵᱽᱲᱩ ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱞᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱟᱵᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱩᱫᱤ, ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚᱨᱮᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ? ᱦᱟᱯᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱦᱩᱭ ᱦᱚᱪᱚᱭ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ᱾ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱞᱟᱹᱭ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱯᱮ ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱠᱤ? ᱱᱚᱣᱟᱴᱟᱜ ᱜᱮ ᱦᱩᱭ ᱦᱚᱪᱚᱭ ᱞᱟᱦᱟᱛᱮ᱾ AI ᱞᱤᱧ ᱥᱮᱬᱟ ᱟᱯᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱵᱟᱹᱞᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱥᱮᱬᱟ ᱟᱯᱮ ᱠᱟᱱᱟᱞᱤᱧ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱮᱠᱥᱴᱨᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱟᱫᱟ ᱫᱚ ᱦᱮᱸ? ᱚᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱮ ᱵᱩᱡᱽ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱟ ᱵᱮᱯᱟᱨ ᱛᱮ? ᱤᱢᱮᱡᱽ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱮᱫᱟ ᱯᱮ, ᱰᱮᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱩᱭᱤᱛᱷ AI, ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱚᱱᱟ ᱤᱢᱮᱡᱽ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱮ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱜᱮ ᱯᱨᱚᱢᱯᱴ ᱨᱮ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱯᱨᱚᱢᱯᱴ ᱨᱮ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱚᱞ ᱠᱚ ᱵᱩᱡᱽ ᱯᱮ, ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱨᱮᱰᱤᱴ ᱤᱧ ᱪᱮᱧᱡᱽ ᱠᱮᱫᱟ, ᱚᱞ ᱤᱛᱩᱱ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ? ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫᱟ ᱯᱮ ᱛᱚ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱸ, ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱮ ᱚᱞᱟ ᱚᱱᱟ ᱜᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱮᱨᱯᱚᱨᱮ ᱚᱱᱟ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱚᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱚᱱᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱚᱱ ᱪᱮᱧᱡᱟ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ? ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱚᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱜᱮ, ᱦᱚᱸᱜᱼᱚᱭ ᱠᱮᱯᱤᱴᱟᱞ ᱛᱮ ᱥᱤᱝᱜᱮᱞ ᱠᱳᱴ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱜᱮ ᱮᱴᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱚᱞᱟ᱾ ᱦᱮᱸ ᱥᱮ, ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱚᱱ ᱚᱞᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱱᱤᱡᱮ ᱢᱚᱛᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱚᱞ ᱵᱚᱱ ᱪᱮᱧᱡᱽ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱝ? ᱦᱳᱭ ᱦᱳᱭ, ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱚᱞᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱯᱮ? ᱪᱮᱴ ᱡᱤᱯᱤᱴᱤ ᱵᱟᱝ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ ᱚᱱᱠᱟ? ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱜᱮ ᱜᱟᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱚᱞᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱯᱮ? ᱥᱳᱞᱳᱠ᱾ ᱥᱳᱞᱳᱠ ᱞᱟᱹᱭ ᱯᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ᱾ ᱫᱟᱜ ᱨᱮᱜᱮ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱫᱚ, ᱮᱴᱟᱜ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱟᱝ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱞᱟᱹᱭ ᱯᱮ, ᱢᱤᱫ ᱞᱟᱭᱤᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ, ᱚᱣᱟᱱ ᱞᱟᱭᱱᱟᱨ᱾ ᱦᱳᱥᱴᱮᱞ ᱨᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱯᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ? ᱯᱩᱥᱤ ᱫᱤᱠ ᱫᱤᱭᱮ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱦᱚᱪᱚ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱚᱱᱠᱟ ᱵᱟᱝ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱥᱳᱞᱳᱠ, ᱪᱩᱴᱤᱭᱟᱹ ᱪᱩᱲᱩᱠ ᱪᱩᱲᱩᱠ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱞᱟᱸᱫᱟ ᱠᱮᱫᱟᱭ, ᱛᱟᱨ ᱢᱟᱱᱮ ᱮᱠᱥᱯᱟᱨᱴ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ᱾ ᱯᱩᱥᱤ ᱢᱩᱭᱩᱝ ᱢᱩᱭᱩᱝ᱾ ᱦᱳᱥᱴᱮᱞ ᱨᱮ ᱵᱟᱯᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱠᱟᱱᱛᱮ ᱛᱤᱥ ᱦᱚᱸ? ᱠᱷᱟᱛᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱯᱮ ᱚᱞ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱫᱚ ᱩᱱᱟᱹᱜ᱾ ᱨᱚᱦᱚᱲ ᱦᱟᱹᱠᱩ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ ᱯᱩᱥᱤ ᱢᱟᱭᱟᱝ ᱢᱟᱭᱟᱝ᱾ ᱪᱤᱴᱷᱤ ᱡᱩᱜᱽ, ᱪᱤᱴᱷᱤ ᱡᱩᱜᱽ᱾ ᱫᱟᱫᱟ, ᱫᱟᱫᱟ, ᱫᱤᱱ ᱜᱮ ᱯᱩᱥᱤ ᱪᱮᱞᱟᱝ ᱪᱟᱴᱚᱜ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱜᱮ ᱧᱮᱞ᱾ ᱡᱟ ᱡᱚᱴᱤᱞ ᱵᱷᱟᱥᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱮ ᱵᱚᱱ ᱥᱮ᱾ ᱫᱤᱱ ᱜᱮ᱾ ᱵᱨᱤᱴᱤᱥ ᱡᱟᱢᱟᱱᱟ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ ᱞᱮᱠᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱪᱤᱴᱷᱤ ᱡᱩᱜᱽ, ᱪᱤᱴᱷᱤ ᱡᱩᱜᱽ ᱵᱟᱯᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ? ᱪᱤᱴᱷᱤ ᱡᱩᱜᱽ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱ ᱫᱚ ᱢᱤᱫ ᱥᱚᱢᱚᱭ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱦᱳᱭ, ᱫᱚᱢᱮ ᱪᱤᱴᱷᱤ ᱠᱚ ᱚᱞ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱦᱚᱲ ᱠᱚᱲᱟ ᱫᱚ ᱫᱚᱢᱮ ᱪᱤᱴᱷᱤ ᱠᱚ ᱚᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱚᱱᱟ ᱴᱮᱠᱥᱴ ᱤᱧ ᱪᱮᱧᱡᱽ ᱠᱮᱫᱟ, ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱦᱮᱸ ᱥᱮ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱡᱮᱱᱟᱨᱮᱴ ᱠᱟᱛᱮ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱜᱮ ᱵᱚᱱ᱾ ᱠᱨᱤᱭᱮᱥᱚᱱ ᱮᱨᱚᱨ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱮᱨᱚᱨ? ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱩᱡᱽ ᱠᱟᱹᱫᱟᱹᱧ᱾ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱛᱮ ᱚᱞ ᱠᱟᱱ ᱛᱮ ᱪᱮᱫ? ᱵᱟᱝ, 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 ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ᱾ ᱮᱴᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱮᱴᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱫᱤᱱ ᱜᱮ ᱜᱩᱰᱩ᱾